ဂီၤလၢအဂ့ၤ, ဟါလၢအဂ့ၤ, နၤလၢအဂ့ၤကိးဂၤဒဲးနီၤ. အဝဲ တဟါညါကတဲလီၤတၢ်စဲးဖိ, အဝဲ အခါဝဲယကတဲအဂ့ၢ်န့ၣ်အိၣ်ခံခါ, ဒီးသုကနၣ်ထံထံ ပှၤဝဲတဲတမံၤ ယတဲတမံၤကဲလီၤ. ယတဲန့ၣ် တၢ်လၢပယီၤမ့ၢ်အီၤလဲၣ်န့ၣ် အကဘၣ်ဘါဝဲဒၣ် ကရၢလီၤဖးဒီးသုးခိၣ်ဆံၣ်သူး ပယီၤကဘၣ်ဘါဝဲလီၤ. ဘၣ်မနုၤဃိလဲၣ်, အခါအံၤလၢကီၢ်သူလ့ၤအမံၤဒူၣ်န့ၣ်, ကီၢ်သူလ့ၤအမံၤန့ၣ် တအါထဲန့ၣ်တၢ်ဘၣ်န့ၣ် ပယီၤဘၣ်မၤဘၣ်ကုာ်တပှၢ်တၢၢ်အဃိ, သုးခိၣ်ဆံၣ်သူးဒီး အတမၤက့ၣ်ထီၣ်အနၢ်ဧါ. မ့ၢ်မၤက့ၣ်ထီၣ်အနၢ်ဒီး ပယီၤတယာ်ဘၣ်တဂီၢ်. အဃိန့ၣ်ဒီး အခါအံၤကီၢ်သူလ့ၤအမံၤမ့ၢ်မၤဟူးထီၣ်တၢ်ကၢဘျီဒီး ပယီၤဒုး ဘၣ်အဲၣ်က့ၤဝဲကရၢလီၤဖးတဖၣ်န့ၣ် ဘၣ်အဲၣ်ဘၣ်ကွံာ်တဲဝဲ, ပှၤတဖၣ်အံၤဒုး ယဖီၣ်ဃံးအီၤတဘူၣ်လၢၤဘၣ်, ယမ့ၢ်ဖီၣ်ဃံးဝဲကက့ၤလၢကရၢမိၢ်ပှၢ်. အဃိန့ၣ် ယအဲၣ်ဒိးတဲန့ၣ် ကဘၣ်မ့ၢ်ဝဲဒၣ်လၢပယီၤကဘၣ်ဘါထီၣ်ဝဲဒၣ် သုးခိၣ်ဆံၣ်သူးဒီးကရၢလီၤဖးတဖၣ်အံၤလီၤ. ပယီၤသ့ၣ်ညါဝဲလံလၢ တၢ်ကီၢ်သူလ့ၤအမံၤ တၢ်တစဲးတမှဲၤဖိဒီး ဂဲၤပျုၢ်ထီၣ်ဖိဒီး အဝဲမၤတဘၣ်လၢၤဒီး သုးခိၣ်ဆံၣ်သူးမ့ၢ်ဂဲၤပျုၢ်ဖိဒီး အဝဲတညီလၢပယီၤအဂီၢ်ဘၣ်န့ၣ် သ့ၣ်ညါတခီ, အဝဲန့ၣ်တခါ, ပယီၤကဘၣ်ဘါသုးခိၣ်ဆံၣ်သူးနီၤ, အဝဲန့ၣ်တၢ်ဂ့ၢ်မိၢ်ပှၢ်. ဝံၤလီၤကလဲၤဆူညါတခါ, အဝဲန့ၣ်ပှဲၤလီၤနီၤ. လဲၤဆူညါတခါန့ၣ် အဝဲပစိၤဝၣ်ဒီးသုးခိၣ်ဆံၣ်သူးဒီးသုးခိၣ် အဝဲဒၣ် သုးခိၣ်ကၠီၤသဲးဝဲတဖၣ်န့ၣ် အတဲဒၣ်န့ၣ် အပိာ်ကျိၤအါဘၣ်, နကပိာ်ကျိၤစဲးစဲး တၢ်မ့ၢ်ဟီဒီး မ့ၢ်ပစိၤဝၣ်ဒီးတဲဒၣ်လၢ အတသ့ၣ်ညါထံရူၢ်ကီၢ်သဲးဘၣ်တခါန့ၣ်ဟီဒီး ယတနာ်ဝဲမ့ၢ်လၢဘိၣ်ကၠီၤသဲးဒီးသုးခိၣ်ဆံၣ်သူးန့ၣ်တဲဝဲ, အဝဲသ့ၣ်လၢထံရူၢ်ကီၢ်သဲးဒုးနၢ်ပၢၢ်ဘၣ်, သုးခိၣ်ဆံၣ်သူးတဲဝဲထံရူၢ်ကီၢ်သဲးတကျၢၤဘၣ်မး အဃိဒီး တၢ်ဂ့ၢ်ဝဲဟီန့ၣ် နၢ်ဟူလၢဖိဒိၣ်တၢ်လံၤအဝဲ ဖိဒိၣ်တၢ်သူ ဝဲပျၢ်လီၤဝဲဒၣ်တစဲးဖိဒီး ယကနၣ်ခိၣ်တစဲးမဲာ်တစဲးလီၤ. ယကနၣ်ခဲလၢာ်ဘၣ်အဃိဒီး ယကနၣ်အတၢ်တဲန့ၣ်ဘၣ်က့, အတၢ်တဲန့ၣ်ဘၣ်က့ဖဲအကြၢးဖိဒီး တၢ်လၢသုးခိၣ်ဆံၣ်သူးဒီး အဝဲဒၣ် ပူၤကၠီၤသဲးန့ၣ် အတသ့ၣ်ညါထံရူၢ်ကီၢ်သဲးဘၣ်အဃိန့ၣ်, အမ့ၢ်တသ့ၣ်ညါအီၤန့ၣ် ပှၤလၢအသ့ၣ်ညါထံရူၢ်ကီၢ်သဲးန့ၣ် အဘၣ်ကနၣ်ဝဲကလုၢ်, တဘၣ်မ့ၢ်လၢ အဝဲဒၣ်တၢ်လၢသုးန့ၣ် သုမ့ၢ်ပာ်လီၤသးဒ်သိး ယမ့ၢ်သုး, ယမ့ၢ်သုးတဂၤ ယတနၢ်ပၢၢ်ထံရူၢ်ကီၢ်သဲးဘၣ်န့ၣ် သုတလီၤဆီဒီး အဝဲ တၢ်ခိးကျဲ တၢ်အိၣ်ခိးဟံၣ်ခိၣ်ထံးတဖၣ်န့ၣ်မးမး. အဝဲန့ၣ်တၢ်တသ့ၣ်ညါထံရူၢ်ကီၢ်သဲးဘၣ်. ပှၤမ့ၢ်တဲကြၤဒီးကဘၣ်ကြၤ, ပှၤမ့ၢ်တဲဆၢထၢၣ်ဆၢထၢၣ် ဆ့ၣ်နီၤဒီးဆ့ၣ်နီၤ, ပှၤမ့ၢ်တဲလၢမၤသံပှၤကညီဒီးသုကဘၣ်မၤသံအဝဲန့ၣ်အဃိန့ၣ်, တၢ်လၢသုးန့ၣ်တဲဝဲဒၣ်ကၢ်န့ၣ်, မ့ၢ်အတသ့ၣ်ညါထံရူၢ်ကီၢ်သဲးဒီး, အဃိ ဖိဒိၣ်တၢ်သူတဲဝဲဃိဒီး ယကနၣ်မး အတၢ်န့ၣ်လိၤ ပှၤမၤထံရူၢ်ကီၢ်သဲးစံးဒၣ်န့ၣ် တၢ်လၢပှၤဖီၣ်စုကဝဲၤန့ၣ် အထံရူၢ်ကီၢ်သဲးလံ. ဒ်သိးဒီးထံကီၢ်ကဂ့ၤထီၣ်အဂီၢ်န့ၣ် ဘၣ်ကျဲးစၢးဘၣ်အိၣ်ခိးတရံးတၢ်န့ၣ် ပှၤကွဲးထံရူၢ်ကီၢ်သဲးနီၤ, ပှၤသုးဖိန့ၣ်မၤဝဲလံ. အမၤထံရူၢ်ကီၢ်သဲး အတသ့ၣ်ညါထံရူၢ်ကီၢ်သဲးဘၣ်. အယူၤလၢထံကျါ အတသ့ၣ်ညါအိၣ်လၢထံကျါဘၣ်. အထီၣ်လၢသ့ၣ်ခံ အတဆိကမိၣ်အိၣ်လၢသ့ၣ်ခံဘၣ်. ပအိၣ်လၢထံရူၢ်ကီၢ်သဲးအပူၤလံ, ပမၤထံရူၢ်ကီၢ်သဲးလံ, ပတသ့ၣ်ညါထံရူၢ်ကီၢ်သဲးဘၣ်. အဃိန့ၣ် သုဆိကမိၣ်ဝဲ အတသ့ၣ်ညါထံရူၢ်ကီၢ်သဲးဘျီအိၣ်ဒီး ပအိၣ်ဒီးဆိကမိၣ်ဝဲ တဲဝဲကမၤန့ၢ်ထံ ကမၤန့ၢ်ကီၢ်, ကမၤကီၢ်ကယါလီၤ ကမၤပယီၤ ကမၤမတၤလဲၣ်, ကမျၢၢ်ကဂဲၤဆၢထၢၣ် အကအိၣ်ဘၣ်ဘီၣ်ဘၣ်ဒ်အံၤဒုးန့ၣ် တၢ်န့ၣ်ထံရူၢ်ကီၢ်သဲး. ပထံကီၢ်ပူၤန့ၣ် တၢ်ကလဲၤထီၣ်လဲၤထီကီၢ်န့ၣ် ကၠိပျုၢ်တၢ်မၤတနာ်က့ၤထံရူၢ်ကီၢ်သဲးလံ. အဃိန့ၣ် သုအိၣ်လၢကလံၤကျါနီၤ, ပအိၣ်လၢကလံၤကျါ ပကသါကလံၤလံ. ပအိၣ်လၢကလံၤကျါ ပတသ့ၣ်ညါလၢပအိၣ်လၢကလံၤကျါဘၣ်. ပအိၣ်လၢ ပယူၤလီၤထံ, ပအိၣ်လၢထံကျါ ပတသ့ၣ်ညါလၢပမ့ၢ်ပှၤယူၤထံဘၣ်. အဃိန့ၣ် ယအဲၣ်ဒိးတဲန့ၣ် ပမၤထံရူၢ်ကီၢ်သဲးနီၤ. အခဲအံၤပှၤသုးဖိလၢအတဲဒၣ်တသ့ၣ်ညါထံရူၢ်ကီၢ်သဲးအဖၣ်န့ၣ် သုမ့ၢ်တဲယၤန့ၣ်န့ၣ် အိၣ်ဒၣ်သုဝဲသုတပိာ်ကျိၤပိာ်ကျဲ ဒ်သိးပှၤပျုၢ်ပှၤတြီၤ. သုမ့ၢ်အိးထီၣ်ဝဲဒၣ်လၢပှၤသ့ၣ်ညါထံရူၢ်ကီၢ်သဲးဒူၣ်န့ၣ် ဒ်အံၤ ဖုမူတူစ့ဖိ, ဖုကၠီနံ, ဖုကၠီနံတဘၣ်တကျၢၤယံၤဘၣ် တၢ်ဝဲကဲသုးဝဲ ထံရူၢ်ကီၢ်သဲးန့ၣ် ဘၣ်မ့ၢ်ဝဲလၢဖုကွဲၤထူဝ့ဒီးဖုမူတူစ့ဖိ အဃိန့ၣ်ဒီး အတဲဝဲဒၣ်ဒီး ပတကျၢဘၣ် ယကန့ၣ် ဖုမူတူ နဲဒၣ်ကျၢထီၣ်တၢ်ဖီခိၣ်န့ၣ် အဃိန့ၣ် သုကဲသုးဒီး သုအိၣ်ခိးလၢတၢ်နဲၣ်လီၤ. ပှၤမ့ၢ်တဲဆ့ၣ်နီၤ ဆ့ၣ်နီၤ, မ့ၢ်တဲဆၢထၢၣ်ဒီး ဆၢထၢၣ် တၢ်လၢသုးန့ၣ်. ထံရူၢ်ကီၢ်သဲးလံ ထံကီၢ်ကဂ့ၤထီၣ်အဂီၢ်န့ၣ် အဃိန့ၣ် ပတၢ်ထံၣ်သ့ၣ်တဖၣ် ပကဘၣ်မၤလဲၢ်ထီၣ် တမ့ၢ် မၤတၢ်လၢ ကညီဒီကလုာ်စၢဖှိၣ်ကရၢ. ကညီဒီကလုာ်စၢဖှိၣ်ကရၢ သုမ့ၢ်မၤကညီဒီကလုာ်စၢဖှိၣ်ကရၢန့ၣ် မ့ၢ်ဒၣ်လၢကညီဖိအဂီၢ်လီၤ. ကဲဝဲဒၣ်လၢ လူမျိုးရေး လီၤဝဲန့ၣ် လူမျိုးရေး. ခါအံၤန့ၣ် အဝဲပှၤကညီန့ၣ် အတၢ်ထံၣ်ထီထီၣ်လၢာ်လံ တဲဝဲ လူမျိုးဘာသာမခွဲ ပတခွဲကလုာ်ဘၣ်, ပတခွဲတၢ်ဘူၣ်တၢ်ဘါဘၣ်, လူမျိုးဘာသာမခွဲ မ့ၢ်ဧါ. အဃိန့ၣ် ဘၣ်ဃးလၢသုးခိၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဘၣ်ဃးလၢသုတကျၢလၢထံရူၢ်ကီၢ်သဲးဘၣ်န့ၣ် တဲတဂ့ၤ. သုမ့ၢ်တဲယၤန့ၣ်န့ၣ် တလီၤဆီဒီးသုတဲ ဖုမူတူဧၢ နဲဒၣ်နကျၢထီၣ်အိၣ်တၢ်ဖိန့ၣ် ဝဲဒၣ်ပတကျၢဘၣ်, မ့ၢ်အီၤဖုမူတူဃဲးဃဲးလၢတၢ်ဖးလီၤဟးအီၣ်ဟုၣ်တၢ် သုးခိၣ်ဆံၣ်သူးတဲဝဲပတကျၢဘၣ်, ဝဲဒၣ်ပတကျၢဘၣ်မး, ဖဲပှၤနဲၣ်လီၤဝဲဒၣ် ပဆ့ၣ်နီၤအိၣ်ခိးတၢ်ယါအံၤ အိၣ်ခိးတၢ်ယါန့ၣ်လီၤ. သုးခိၣ်ဆံၣ်သူးန့ၣ် ပှၤမ့ၢ်အိၣ်ခိးတၢ်လီၤတခိးတၢ်ဘၣ် သ့ၣ်ဝီလီၤသၣ်ဃိးမုၢ်ဃိးသၣ်ဟးထီၣ်အီၣ်တကုၢ်လဲၤလဲၤအပိၢ်စၢ်န့ၣ်, အသ့ၣ်ညါထံရူၢ်ကီၢ်သဲးဘၣ်. အဝဲတဲ ဖု နဲဒၣ်နကျၢနီၤ မ့ၢ်အီၤထီၣ်ဖုလီၤဝဲလၢ အိၣ်လၢကီၢ်ဝါဒီးဝဲဟးထီၣ်အီၣ်သ့ၣ်ဝီလီၤသၣ်ဃိးမုၢ်ဃိးသၣ်ဃဲဃဲဃဲ, ကကန့ၣ် ပှၤလၢတသ့ၣ်ညါထံရူၢ်ကီၢ်သဲးဘၣ်န့ၣ် ဟးမၤအီၣ်ဆၣ်ယါန့ၣ်လီၤ. အဃိန့ၣ် တၢ်လၢနကဲသုးမ့ၢ်ဧါ, အိၣ်ဒၣ်လၢပကဲသုးန့ၣ် တမ့ၢ်လၢပကဘၣ်မၤသံပယီၤတမ့ၢ်ဘၣ်. တၢ်လၢသုးန့ၣ် ကဘၣ်ဒုးတၢ် မ့ၢ်ဧါ, တၢ်လၢသုးန့ၣ် တၢ်ဒုးတၢ်ယၤ စစ်ပြေးဒုက္ခသည် စစ်, စစ်န့ၣ်တၢ်ဒုး တမ့ၢ်လၢ ပဖီၣ်န့ၢ်ပယီၤကဘၣ်မၤသံဝံၤ တမ့ၢ်, တမ့ၢ်လၢ ပှၤဖီၣ်စုကဝဲၤန့ၣ် ကဘၣ်မၤသံ ပယီၤယါန့ၣ်တမ့ၢ်ဘၣ်. တၢ်ဒုးတၢ်ယၤ ပကဘၣ်ဒုးလၢကျိလၢကျါ, မ့မ့ၢ်လၢဃဲၤခါဒီး လၢကျိတအိၣ်ဘၣ်ဃါ မ့ၢ်ဘၣ်ကျီလၢဃဲၤတပူၤဘၣ်ကျီဝဲယဲန့ၣ်, ဃဲၤန့ၣ်တလိၣ်လၢၤဘၣ်အဃိန့ၣ် အိၣ်လၢကျိအဃိန့ၣ် ဘၣ်ကျီ, ဘၣ်ခးလၢကျိ, အဃိန့ၣ် ထံရူၢ်ကီၢ်သဲး မ့ၢ်ဧါ နလဲၤကးထီၣ် အဝဲ ကီၢ်ခိၣ်စီၤဘၣ်ကၠံဝဲလၢ အဝဲ အီၣ်ဆါပှၤဟဲဆီလီၤအခိၣ်ဖဲ မၠၣ်ဝတံၤပူၤ ပှၤစံးသုးခိၣ်ဆံၣ်သူးတဲဝဲတၢ်ခါတတဲဘၣ်မး ကဘၣ်ဒိဘၣ်ဖုးထံရူၢ်ကီၢ်သဲးတဲဝဲ, သုးခိၣ်မတၤရၢၣ်န့ၣ် တလိၣ်သုတဲထံရူၢ်ကီၢ်သဲးမ့ၢ်တဘၣ်လၢၤဘၣ်န့ၣ် လိၣ်တဲဒၣ်နီတဂၤတဂ့ၤ, လိၣ်တဲနီတဂၤတဂ့ၤ အဃိယပျၢ်လီၤန့ၢ်သုစဲးဖိလံ. သုမ့ၢ်တဲလၢတၢ်လၢသုးန့ၣ် မ့ၢ်နဲၣ်လီၤမၤသံ ဘၣ်မၤသံန့ၣ် မၤသံကသိးသိး, လၢသုးဖိဒီးတၢ်နဲၣ်လီၤမၤသံ မၤသံ မၤသံ ဝဲထီၣ်တုၤလၢသုးခိၣ်ကျၢၢ်ဒီး သုးခိၣ် အဝဲနဲၣ်ဒီးအပျဲၢ်ဒီးလၢမၤသံဒီး အဝဲ အခိၣ်အနၢ်လၢညါ အဝဲနဲၣ်တၢ်ယါန့ၣ် ထီၣ်တဂၤဂၤဟဲ အနဲၣ်လီၤလၢတၢ်သံ အိၣ်လဲၤလဲၤ လၢပကဘၣ်ဘှီအီၤ ပခိၣ်ပနၢ်လၢညါတမံၤန့ၣ် ကၢ်အံၤ ပဘၣ်ဘှီဂ့ၤထီၣ်က့ၤမ့ၢ်ဧါ, ကီၤလၤဝါလၢညါန့ၣ် အဝဲ ပှၤမ့ၢ်အီၣ်ဟုၣ်ခိၣ်ပီၤမိၢ်န့ၣ် ဘၣ်မၤလၢထီၣ်ပူၤလီၤ. အဝဲမၤဝဲလၢဃံးတံၢ်ကလးလီၤ ပကီၤလၤဝါန့ၣ် ခဲမး အဝဲတုၤလၢယီၢ်တံၢ်နၤန့ၢ် ယီၢ်တံၢ်နၤန့ၢ်ဘျီ အဝဲတဲ လၢခီၣ်ထံးခါန့ၣ် ဖီၣ်ကၢနၤလီၤ တၢ်လၢကီၤလၤဝါန့ၣ် ဖီၣ်ကၢနၤသွးသွး, တုၤလၢယီၢ်တံၢ်နၤန့ၢ်လံဘျီ အဝဲတဲ democracy ဝဲပျၢ်လိာ်ကနၤ, အဃိန့ၣ် အဃိန့ၣ် ပှၤဖီၣ်တၢ်သုသ့ၣ်ညါန့ၣ် democracy လီၤန့ၣ် ပှၤပျၢ်လိာ်နၤနာ်က့ နဟါနာ်က့ ဘၣ်အိၣ်လၢ တၢ်သိၣ်တၢ်သီဒံး, လၢတနံၤညါဒ်ဒီး အဝဲဘၣ်ဃးလၢပှၤတကျၢထံရူၢ်ကီၢ်သဲးဘၣ်တဖၣ်န့ၣ် ပအိၣ်လၢထံကျါ ပဘၣ်သ့ၣ်ညါ ပအိၣ်လၢထံကျါ, ပအိၣ်လၢသ့ၣ်ခံ ပဘၣ်သ့ၣ်ညါသ့ၣ်ခံ, ပကသါလၢ ပအိၣ်လၢကလံၤကျါဒီး ပကသါကလံၤလီၤခါ ပအိၣ်လၢကလံၤအကျါခါန့ၣ်, ပကသါလၢကလံၤလံ ပမၤထံရူၢ်ကီၢ်သဲးလံ. သုးခိၣ်ဆံၣ်သူးတဲဝဲမၤဂ့ၤထီၣ်ကီၢ်, ပူၤစံးဝါကမၤဂ့ၤထီၣ်ကီၢ်, အဝဲဒၣ်အုးတဂၤမၤဂ့ၤထီၣ်အုးထံကီၢ်, ထံရူၢ်ကီၢ်သဲးအုးပကီၢ်ပူၤ ပကီၤလၤပူၤ, ကီၤလၤပယီၤသ့ၣ်တဖၣ်ကအိၣ်ခုၣ်ဘုာ်ခုၣ်ဘၣ်ခဲလၢာ်န့ၣ် အဝဲန့ၣ် ထံဂ့ၢ်ကီၢ်ဂ့ၢ်ထံကီၢ်သဲး ပှၤတၢ်ဘူၣ်တၢ်ဘါသ့ၣ်တဖၣ်ကဘါဘၣ်လၢတၢ်သဘျ့လၢတၢ်ပျံၤတၢ်ဖုးတအိၣ်ဘၣ်, အဝဲန့ၣ်ပကွၢ်ထံရူၢ်ကီၢ်သဲး. အဃိန့ၣ် သုမ့ၢ်တသ့ၣ်ညါထံရူၢ်ကီၢ်သဲးဘၣ်န့ၣ် တဲဒၣ်တဂ့ၤ, မၤနၢ်ကၠိတၢ်တဂ့ၤ, ကနၣ်လၢပှၤသ့ၣ်ညါထံရူၢ်ကီၢ်သဲးဒီး ကသိၣ်လိသုတကကဲဂၤသုကိာ်ဘိန့ၣ် သုမ့ၢ်တကျၢဘၣ်န့ၣ် မ့မ့ၢ်တဲလၢသုကဲသုးနီၤ ပှၤမ့ၢ်တဲလၢမၤသံတၢ် ကၢလီၤကဲၤပှၤကညီတီပှၤပျိၢ်ဂၤန့ၣ် သုမၤဘၣ်ဂ့ၤမးတခါန့ၣ် အတဲပှဲၤလီၤ.